E aquelas vèspras, cantava de psaumes aquí en latin, e i comprenián pas res, pardí. Alors, i a totjorn de poètas, los païsans, i a totjorn qualqu'un qu'a l'esprit. E n'i agèt un que, au lieu de metre de paraulas en latin aquí dessús, i metèt de paraulas en patoès, en occitan. Aquò aviá fach un psaume en occitan. I aviá un curat a l'epòca tanben, las femnas cantavan dins la capèla de Senta Vièrja, e los òmes èran darrèr l'autèl, a Najac. E aquí èra las femnas que començavan. E las femnas fasián la votz del jove. Lo jove que disiá a sos parents: Mon paire e ma maire, pensariá li vos, que ieu vorriá anar a la fièira coma vos. De qué vòs anar far a la fièira tu, manja-profits? De qué vòs anar far a la fièira, mon amic? Mon paire e ma maire, pensariá li vos, que ieu li vorriá anar cercar una femna coma vos. De qué vòs far d'una femna tu, manja-profits? De qué li donaràs a manjar, mon amic? Mon paire e ma maire, pensariá li vos, li donarai a manjar de pan e de patanas coma vos. Perqué, de qué vòs far d'una femna tu, manja-profits? Amé qué l'abilharàs, mon amic? Mon paire e ma maire, pensariá li vos, l'abilharai d'un camiàs e d'una pèl de cabra coma vos. Perque vòs tant d'una femna tu, manja-profits, vai a la fièira e marida-te, mon amic. E voilà.